Sebelum pengantin kembali ulun merawa, karena pang tu ulun masih banyak di kepala. Ulun masih panasaran lawan nang di bawah tinda, apakah sudah ada di situ am lakinya? Amunnya belum, apakah ayang sudah ada? Karena tu si Fikri mulai baisuk inya tadi maitihi lawan pian nang tu itu, nah, di bawah tinda sampai ulun sarut ini pang suara. Ulun am takutan amun sarawa-rawa, kalu pang tu ulun disariki kuitannya. Alah kuitannya. Nang ngaran acil bapak nang banyak di sia. Ulun pang nang lihat ini lawan mata. Nang ngaran ulun ini sarut suara. Handak manukar banyu itu kadada duitnya. Handak pang ulun manukar tisu kadada dananya. 1000, 2000 silakan disawer ka sia. Kada hanya dangdut nang manarima dana. Bukannya ulun, ulun ini bukan mamandang harta, tapi bubujuran dasar tu kadada dana. Apalagi gasan manjujur nang di bawah tinda. Lah tinda, jadi batarus madihin dibawaakan. Ulun tu handak mamacah kambang hadian, mudahan taganang dalam hati kaingatan. Pertama rabab minta di kadua babun, sambarang tari am kami tariakan. Amun banyak salah ulun maminta ampun, karena sambarang nyanyi ini ulun nyanyiakan. Amun banyak salah tulung dimaafiakan. Amun banyak salah tetap tu dibujurakan. Kalu pang ulun di dalam perkataan, kalu pang jua di dalam pamandiran. Parkataan, pamandiran, parbuatan. Jadi ulun minta maaf nang sapakawanan. Jadi alhamdulillah paman manyurungi banyu lawan ulun, tapuk tangan. Ayo pang pian ucap tarima kasih lawan ulun wakilakan. Jadi pamulaan banyu disurungakan, berapa begamat Soekarno dikaluarkan. Jangan lupa wakilnya warna habang tu nang warna ulun maingatakan. Jadi batarus madihin dipikirakan, nang ngaran tu tema hari ini pangantinan. Mudahan pangantin ini mandangariakan. Ulun handak badua mohon dikabulakan. Kabulakan. Allahumma allif bainahuma kama allafta Adam wa Hawa. Ya Allah, ya Tuhanku yang Maha Kuasa, satukanlah ini pangantin badua laksana Nabi Adam beserta Siti Hawa. Allahumma allif bainahuma kama allafta Yusuf wa Zulaikha. Ya Allah, ya Tuhanku yang Maha Kuasa, satukanlah ini pangantin badua laksana Nabi Yusuf lawan Siti Zulaikha. Allahumma allif bainahuma kama allafta Rasulullah wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, ya Tuhanku yang Maha Kuasa, mohon satukanlah ini pangantin badua, laksana Rasulullah dan Khadijatul Kubra. Jadi batarus madihin diingatakan, berhubung buhan tu panting mulai kapanasan. Jadi mohon maaf ulun atas paribadi ulun saurangan, jadi manyita waktu sebagai pamadihinan karana belum tuntung ini pamikiran. Gasan pangantin ulun ini madahakan, mudahan pangantin sampai situ kadangaran. Lah kadangaran, jadi nang pertama ini gasan nang laki. Astaga salah, alias gasan nang bini, mudahan nang bini di situ mandangari pian lawan laki itu. Umpama pang laki inya bulik bagawi, dibukaakan lawang jangan disunduki, disuruhakan masuk, disuruh duduk di kursi, disurungi banyu, banyu teh atau kupi. Mun kadada kupi, banyu susu disurungi. Amunnya kadada susu nang baisi, kada sajauh-jauh ka tuku mancari, cukup dibukaakan susu nang dua bigi. Napa jadi Acil tatawa, mulai sini malihati. Susu ulun dua bigi, isnya dibuati. Jadi batarus ulun mamadahi. Jadi pang umpama laki inya bulik bagawi, disuruhakan makan, disurungi nasi. Jangan kada ingat, iwaknya dibuati. Jangan kada ingat, laki disuruh mandi. Jadi pang tu penting, pian maingati jua lawan laki, jangan handak bakalahi. Amunnya laki sarik, jangan dilawani. Cukup pang pian langsung haja tilanjangi. Lah tilanjangi. Jadi batarus ulun malanjutakan, ini gasan nang laki ulun bari papadahan, ulun bari nasihat ini papadah kuitan. Jadi gasan nang laki patut diingatakan, amun baulah anak parlu diparhatiakan. Umpama bini haid, umpama bini halangan, jadi nang si utuh itu ditahan-tahan, karena hukumnya di dalam agama haram dipadahakan, jadi kada bulih dimasukakan. Jadi umpama bini ampih haid, bini ampih halangan, silakan haja senjata dikaluarkan. Silakan pian manggawi dua pasangan. Dimulai kima baju bukaakan sampai tu salawar cawat lului bagagamatan. Jadi batarus penting diingatakan, amunnya tabuka baju sabarataan, silakan digawi tapi babacaan. Lah babacaan, nang ngaran kawin tantunya ada pada mintuha. Jadi ulun padahi gasan pangantin badua, amun baulah anak pian dikira-kira, jangan sawat-sawat imbah magrib imbah isa, jadi landungi haja pukul 1 pukul 2, amunnya kasawatan kalu disuuk mintuha. Alah mintuha, masih ada taganang ini di kapala, jadi babuhan panting, jadi pang ulun mamadahakan jua antara pangantin lawan mintuhanya harus sama-sama saling bekerja sama. Nang tarutama itu maramu jamu gasan malam pertama, nang ngaran mintuha tabanyak pangalamannya, dilajari anak maulah tu jamunya. Kalau parlu jua sampai ka gayanya, kalau parlu jua salajur lawan praktiknya. Lah praktiknya, suara sarut, paluh sudah lilihan, lawan jua masam muntung diri ulun handak barurukuan, jadi am tu sadang haja bamadihinan. Sabalum itu handak ulun promosikan, promosikan diri, sanggar, sapa kawanan. Jadi pang ulun ini mamadahakan ngaran Instagram, nomor WA samunyaan. Jadi buhan pian silahkan tu dicatati, pian jangan supan. Amin Yakut underscore nang di tangah, ngaran IG nang bangaran, jua silahkan di-follow diingatakan, lawan nomor WA handak ulun sambatakan, lakasi dicatat kalo ada kaparluan. 0831 pamulaan, apabila 5210 panangahan, apabila 3679 paampihan. Jua pangapian wajib diingatakan Sanggar Seni Karamunting. Acaraan silahkan disaru kapada Abang Ancul nang gagah babanaran. Amun handak nomor sidin silahkan haja bapandiran, silahkan ditukui pian ka balakang, ngaran diri ulun nomor WA sidin kada maingatakan. Tapi mun Instagram ulun ingat, ini dalam badan Sanggar Karamunting, silahkan di-follow dihubungiakan, ayo apa info gasan pian barataan. Sabalum bamandak ulun minta maaf gasan pian barataan, tarutama nang tarawa tadi nang bibinian. Kalu pang inya sudah ada bapasangan, sakali lagi mohon maaf ulun babanaran, karena madihin sahibar bagayaan gasan mahibur hati kita barataan, amunnya mahibur sasama umat muslim dapat pahala dari Tuhan. Jadi sakali lagi mohon dimaafakan baik perkataan atau kelakuan, nang tarutama diri paribadi beserta kakawanan. Ulun minta maaf, minta ampun lawan pian. Lah pian, mungkin nang madihin cukup sampai di sini, handak ulun tambah itu nang pantun.